Hey, my gengs, my boy. Welcome back with me, Ronaldo Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni sehat-sehat. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini kita mau review quotes ya. Tapi sebelumnya, tong mau cerita dulu tentang Manado ini. Manado rupa lebih hari lebih panas ya. Panas sekali, my gengs, my boy. Kalau ngoni bauni kita pe video Instagram, kalaupun ngoni follow ta pe Instagram, ngoni pasti mau temui video ini. Ready, standby, and action. Oke, my gengs, my boy, di sini kita mau kasih tahu pa ngoni minuman yang sangat cocok di siang hari. Kalau panas-panas, ini paling cocok di ngoni. Bahannya sangat mudah, ada jeli coklat, sirup gula merah, es batu, air panas, dan tentunya Coffee Mate, krim minuman dari Nestle yang dapat menggantikan santan di beberapa minuman. Taruh sirup 2 sendok makan, taruh krim 1 sendok makan, air panas, jeli coklat, es batu, dan kita campur secara merata. Woi, standby. Action. This is it. Ini adalah es comet ala Chef Pop. Uh, balalah, memang paling sedap sekali mau bage ini di siang-siang, my gengs, my boy. Huh. Memang nikmat. Nah, di situ kita udah buat es comet ya, my gengs, my boy. Di situ kita pakai krimnya itu pakai Coffee Mate dari Nestle. Di situ kita udah buat es comet ya, my gengs, my boy. De pe bahan-bahan sangat gampang. Salah satunya kita udah pakai Coffee Mate. Coffee Mate itu dari Nestle ya, my gengs, my boy, yaitu krim dan juga bisa dibuat untuk menggantikan santan di beberapa minuman. Dan sekarang kita su beking es comet, eh. Membuat hari-hari Anda itu yang panas jadi adem ayem memang. Mana Kak Debbie punya? Odo, do, do, do. Tidak perlu berlama-lama, my gengs, my boy. Langsung saja torang jump into it. Di saat torang dua baku marah, ngana lari bacurhat pa dia. Kong dia beking ngana tenang. Aduh, siang, seandainya kita jadi dia, kasiang. Biasa jo kwa, belum pernah le bastel. Belum pernah apa do, say? Pilih yang mana? Mau maso minta atau mau karantina? Hah? Kalau mau karantina sekaligus maso minta, kita gas sekarang. Satu kali kita maju, selama-lamanya kita mundur. Itu no ta pe prinsip. Jadi ngana cuma maju satu kali, abis itu ngana mundur, su menyerah. Paya dang ngana, Bu. Paya ngana, Bu. Masa maju cuma satu kali baru selamanya mundur? Berarti kan ngana nya maju-maju. Ah, prinsip macam apa ini? Sambunyi kase bagus tu hugel, jang sampe kita dapa, ta se ambor de pe kacang satu kali dengan de pe pisang goro. Sambunyi butul-butul ngana pe hugel, jang sampe kita dapa tau, eh. Sungguh mati. Kalo ada tolor, kiapa musti pake pisang? Apa do kang? Tunggu. Kalau ada tolor kenapa mesti pakai pisang? So kwa, bahan pengganti masakan. Biar le dia janda, kalau kita cinta, ngoni mau apa? Yo tuh asik deh. Biar le dia janda. Yo tuh, namanya su cinta, no salah-salah no. Sedangkan penjahat, kalau orang su cinta, orang su nyanda peduli biar dia penjahat atau bukan. Namanya cinta ya cinta. Ngana nya sanggup so deng ta pe lele ini, kong ngana mo pi puleo deng tu pisang. Ngana nya sanggup mo makang lele, kong ngana mo bage deng pisang, iyo tu musti seimbang, kong musti ada lele, pisang. Apa so de pe sadap kalo bage pisang goroho? Itu kan pisang khas Manado tu memang. Sadap no katu kalo tore-tore. Ngoni ndak rasa munafik, so nikmati de pe dosa, abis itu umbar de pe orang. Iyo, kasiang. Butul, kasiang. Kita jadi salah satu yang tidak pernah mengungkit di media sosial tentang pisang goroho ini, ya. Kita ini tahu de pe kasus tentang apa, tapi yang pasti ada trending, kata. Padahal kasus itu biasa-biasa saja sih. Cuma orang-orang share, abis itu dorang bilang, "Ya sudah, so viral." Padahal dorang pe diri sandiri yang share. Ya toh? Otomatis kalau video-video begitu, kalau ngoni cuek, ya tidak akan viral. Ngoni yang ciptakan ngoni pe viral sendiri, berarti dapat tahu ngoni pe selera itu yang bagaimana. Oh, ngoni pe selera katu cuma sampai di pisang-pisang begitu dang. Terlalu lombo. Selamat pagi sayang, jangan lupa basmokol deng pisang supaya kuat. Ya toh? Ih, biasanya sih pisang kan sebelum bobo. Supaya pencernaan lancar ya kalau kita makan pisang ya. Nimau dosa sandiri orang umbar, mar orang lain pe dosa suka skali mo umbar. Aduh, butul skali, my boy. Butul skali, my boy. Kamari jo, dek, di kos kaka ada goreng pisang goroho. Ah, ini butul. Kamari jo, pisang goroho to, ngana bage deng dabu-dabu roa, asik deh, sadap skali, ya kan? Tidak ada salahnya sih, ya kan, kalo torang pangge torang pe tamang-tamang muka kos to goreng pisang. Kiapa sto ni diri kurang da jomblo-jomblo turus? Ya mungkin ngana kurang bersyukur, atau mungkin ngana talalu pili-pili, atau mungkin ngana memang talalu bisae. Susah kwa ngana. Pisang lagi, eh. Ternyata pisang goroho banya de pe manfaat. Iyo no, selain melancarkan pencernaan dan bisa meningkatkan kekuatan, tantu no buat torang pe tubuh, pisang. Aduh no. Kapalo pisang deng porsneleng. Tuh lo, kita lo banyak konsentrasi lo, da mo ambe lo de pe. Pengaruh lockdown sampe pisang goroho jadi bahan. No, lockdown tidak lockdown, memang dasarnya netizen Indon ya. Memang ya begitulah, suka sekali kasih sebar yang begitu-begitu dang, toh. Baru itu dorang bilang sendiri, "Tobat, so viral." Padahal dorang sendiri yang kasih viral. Jadi apapun yang viral di daerah tersebut, berarti itu selera orang tersebut. Kalau di luar yang viral prestasi, berarti orang-orang itu suka mengangkat prestasi orang. Kalau misalnya di tempat lain viralnya negatif, berarti orang-orang yang di tempat itu kasih viral yang negatif. Ya kan? Semua kembali lagi ke penonton. Kalau kita ramas dia pe otot, kira-kira dia marah nda, eh? Kira-kira. Cuma kira-kira ini, perkiraan dulu. Jangan dulu marah dang tuh. Kita sebenarnya nyanda suka, cuma ngoni kok yang paksa. Ih. Bilangnya nda suka, habis itu paksa karena suka. Berarti memang ngana suka. My, by the way, ini sadap sekali nih es comet kita bikin dari Coffee Mate Nestle, asik deh. Dia nda cinta, dia cuma butuh. Ya, dia cuma butuh ngana pe solusi. Dia cuma butuh ngana mo batamang akang rabu-rabu. Dia cuma butuh ngana pe doi. Dia cuma butuh ngana pe materi. Dia cuma butuh ngana pe ampa bola. Jadi kalau so nyanda ada itu samua, siap-siap jo, vaya con Dios, my darling. Bajalang ka sana kamari cuma jaga dapa suru cuci tangan, nyanda pernah mo suru makang. Ngana pigi pa sudara sana, kalo ngana suka dapa suru makang. Kalo memang ngana nimau, jangan respon dang. Ah, deng satu le. Kalo so nimbole mo ator-ator, no ator jo dang masing-masing. Coba ngoni bayangkan kalo CD de pe lobang bukang di tenga, bagimana mo kase maso de pe jari tenga? Iyo to, bagimana do de pe cara? Iyo kan, kan CD, CD player kan, kaset CD kan. Ya kan dibacanya CD to, CD. Kalo nyanda ada de pe lobang di tenga, bagimana mo kase maso de pe jari tenga? Karna memang torang pe cara bapegang kalo CD kan jari tenga, bro. Burung, burung apa yang nintau baterbang? Aduh no, burung onta. Eh, ada dang burung yang nintau terbang, burung onta. Asal-asal do ngana kang. Suka mo nae mar tamang punya. Apa? Apa yang tamang punya? Oto. Oh, oto, iyo. Tau diri ngana, bukang nga pe oto itu. Ah, nga lia juga de pe caption ya. Asik nae oto. Baru de pe caption ya, mulu pidis bilangnya. Asik nae oto. Suka makang kodo, eh. Suka makang kodo, eh. Oh, ngana mo rumah-rumah makang di Thailand, ngana di Vietnam, ngana, yang kodo-kodo. Kiapa ngana malo? Mari sini kita buka ngana punya. Apa? Hadiah. Oh, hadiah. Itu ya hadiah-hadiah. Buka-buka jo, no. Awas dapa barang keras. Batu. Batu. Ah, ngoni pe pikiran talalu. Iyo do, kong orang kase hadiah batu. Kurang ajar kan itu. Rampas jo. Belum nikah kok dorang dua, iyo to? Belum kaweng kok dorang dua. Rampas, iyo to? Belum sah. Rampas. Otak-otak kriminal do dia. By the way, kalau ngoni tanya kiapa kita pakai headset terus, cuma suka, no. Kiapa kita ada headset? Ya, mungkin begitu jo, my gengs, my boy, kita pe video tentang review quotes kali ini, ya. Jangan lupa untuk selalu stay safe juga. Dan kalaupun ngoni mo suka bikin-bikin minuman, ya, apalagi es comet ini, lu sedap sekali. Dan di sini juga kita ada pakai Coffee Mate, produk dari Nestle, ya, yaitu krim minuman, dapat menggantikan santan di beberapa minuman, ya, my gengs, my boy. Dan nih, masih dingin, kita mesti habis ini. Dan begitu kita pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing a song of duda-duda. Dadah.